Bondzor a tui é j'arpitan. Adon, d'éi fé caque QR code que j'empléyo avoué Zazzle. E poué, cognèche-vo sta combina, patoisduvalais.ch, chon di grou rapedzon, comme no povin dire, di j'autocollants, e poué un âtro avoué é grouche, é grou code. Adon, vo j'é plé-ti sta combina? E ben, espéro, a mé, i me plé fran bien. Vouéro l'a-ti cota? Pa gran tsouja, una groucha dinche, bien, una groucha dinche cote 8 euro, bon. L'é pa bala, ma... E poué, can d'éi importa di j'États-Unis, adon, l'an achebin fé paé a douane ou confin, comme djon d'âtro j'arpitan. E ben, dei m'a falu paé à peu près 20 euros en tot. L'é pa tan bon marcha, ma bon. L'é intérechan, l'é fran bien fé. Me redzouyo. A revère.